Ma gêrenê welat. Temaşekerê delalî, wekîlî zî semedê referandum xebatanê xo rê dewam kenê. Wekîlê Bingolî yê AK Partî Enver Fehmioğlu, Bingol de hemwelatîyan rê bedilîyayîşê Qanûnê Esasî ra behs kerd. Fehmioğlu hemwelatîyan dir sohbet kerd û va, ez bawer keno ki Bingol de zaf nîsbeto pîl de reyê e vecîyeno. Semedê referandum heme welat de partî û teşkîlatonê sîvîlon xebatonê xo rê dewam kenê. Enê cayon ra yew zî Bingol o. Wekîlê Bingolî yê AK Partî Enver Fehmioğlu zî Bingol de bi. Fehmioğlu Bingol de esnafon ra gêra û bedilîyayîşê Qanûnê Esasî ra behs kerd. Denetleme görevi kena. Yanî en CHP bine yalan dolan guruna. Fehmioğlu hemwelatîyon dir sohbet kerd û va, ez bawer keno ki Bingol de zaf nîsbeto pîl de reyê e vecîyeno. Nizdî heftêko ma yê îna mîn mîlet id, ma esnafûn xwu zîyaret kên. Gerçekten mîletê ma in konî zaf duyarlî ya. Yanî ya ma holîyer zûna in referandum se beno, amacî in referandum çit o, in sîstem çira degiş beno. La in sîstem go degiş ben, mîlet ir çi fayde an, înû biker şar Çolîg ma holîyer zûn. Îtya ra in aracılîyê şima ra ez şar Çolîg ir zaf zaf teşekur kena. Înşallah 16 Nîsûn id sandiq zik bî a, îtya güçlü yo desteği ma gên. Ay ra şüphê ma çin, çünkü mîletê ma îna yo îrade, îna yo îfade beyanî bulunmuş bî. Mîletê ma qê bölgeyê xwu, qê huzur xwu, qê biratîyê xwu, çita hol, aya en hol yî zûn, yî vînên ve o îstîqamet iz hê dewam kên. Reîsê Beledîyaya Genç Hadi Topraktan û sereyê teşkîlata AK Partîyê Genç Bilal Sağlar zî xebata ci de pîya wekîl gêray. Ewr Sayın Vekil ma ez umo îtya, ma esnaf zîyaret kên. Sebeb zîyaret ma eno ki xelq id ayg derheqê anayasa değişikliği id malumat yin çin, ayg tereddüt yin est, şüphê yin est. Ma yin id îstîşare kên, ma yin id mişorî kên, îcab kese ma derheq anayasa malumat dûn yin. Milletvekili ma ome seme halk oylaması için Daryenî esnaf ziyareti. Ma tedir ma refakat ke. Înşallah in 16 Nisan, 16 aşm id, 16 Nîsûn id, yo güçlü halk oylaması id, yo güçlü evet vejîyo.